Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini, 2024, November ni 28, tlawngkai ni li sim lama cun Karenni ram ih ralkaihmi SAC ralkap Aung Zaw Mu cu a sungkua in a nunnak zuah dingah an dil. SAC lam cun a thi zo tiah a sungkua an rak theihter. Falam peng ih mi pasarih thihnak vanzam ih sizung kahnak cu miphun cimih tumnak a si tiah Chinland Council acozah in an phuang. SAC lamṭang pawl an hro. Min Aung Hlaing kaihnak warrant suah dingah ram 125 telnak ICC ngennak cu leitlun thuthang hot a tling. Leitlun pawlkom pawl in arrest warrant suah dingah an nor hai. Naga dothlengtu pawlkom in inn khat mi pakhat training kai dingah an ko. Monywa peng ah darsen phur SAC mawtaw bom puah an tong. Kaliwah mawlaih zin a him lo tiah mipi ralrinnak an pe. Aizawl Dinthar veng ah pa in a fapa a kap that timi thuthang pawl le nikhua thuthang, suiman le sumthleng ret pawl hlei ah special item in Chin Liberation Front Program ih Chin Brotherhood spokesperson Salai Yaw Mang thu an suhnak a sau deuh ding nain a cemnetnak ah special item ṭha zet kan ret ruangah a net tiang in ngaisak hram dingah zaangfah ka lo dil. Karenni ram ih ralkaihmi SAC ralkap Aung Zaw Mu cu a sungkua in a nunnak zuah dingah an dil. SAC lam cun a thi zo tiah a sungkua an rak theihter. Karenni ram ah SAC operation fehtu zaten nuaidar an si ih an ralkaihmi a nawl hnihnak ralkap training ih zirsuak Aung Zaw Mu cu a nunnak zuahsak hram dingah a sungkua in zaangfah an dil tiah thei a si. November ni 25 ni ah Mu BAC Luekaw lam ih feh SAC ralkap 80 cu Kungta khua kiangah Karenni dothlengtu ṭangrual pawl in an rak kap ih, Ṭatmah Chauh Ze Chauh kut hnuai ih khalai ah size operation ratu zaten an nuai cimit thluh tiah tuizing mizan thuthang pawl ah kan rak ngai. SAC ralkap 40 an thi ih panga nungdam in an kaih tlun ah ralthuam zun 22 an lonsak. Hi do awknak ih an kaihmi mi panga sung ih pakhat cu a nawl hnihnak ralkap training ih zirsuak Aung Zaw Mu a si ih Mandalay khuapi Aung Mi Zanta PG Yanlung vengmi a si tiah thei a si. Aung Zaw Mu cu a nawl hnihnak ralkap training hrangah hranhram ih ralkap lak ding lakah camcawh fung na zuk ngah tiin an lakmi a si thu. Ralkap thar Aung Zaw Mu hi kum 26 mi a si, thirleng tuahnak dawr ong in sungkua cawm rerotu a si thu. An sungkua sumlut a mal tuk ruangah hranhram ih ralkap lak an ton lai ah tlensuahnak sumpai an nei lo thu le a nu le pa khal kaih ding ih an hro thu. Cuvek ih maiduh thu si lo ih SAC ralkap ṭuan a si thu. Ralkaihmi Aung Zaw Mu ih nunnak zuahsak hramhram dingah a sungkua le a vuavang pawl in dilngennak an nei. Hranhram ih ralkap lak ding camcawh fung an zuah ah khan a zuk ngah ngelcel ih hrial theih loin a luhnak san a si. Ralkap a luh lo a si le a nu le pa kan kai ding tiah in hro ih cutin an hruai. Tui ralhmai an feh hlan zarh khat ih si khan kan bepop thei nawn lo. Tuisun ah khan ralhmai ah a thi tiah SAC lam cun thu in theihter. Thuthang kan zoh lawngah kaih a si ti kan thei fang. Nu le pa cawmtu ho khaw a si. Tlawngphun li tiang vial a kai ih cathiam phun sang a si lo ruangah thirleng tuahnak dawr ong in a nu le pa cawm. Hranhram ih ralkap ṭuan dingah a banvar ih an ceihmi a si, tiah a sungkhat naivai pakhat in a rel. Sipheng ti kawhmi ralkap thar Aung Zaw Mu hi venglal le SAC ralkap in an innsang ih ta an ra hruai ih zianghman timtuahnak a neih man lo thu. Ralkap sung khalah tlansuahnak um loin ralhmai tawngtu ding ih an fehter cih thu. Ralhmai an feh ding khalah zianghman sim cia loin an phone an laksak lawk ih hranhram ih fialmi an si thu. An sungkua pawl khal ziang thu hman an theihter lo thu. Cuih a sungkhat naivai cun a rel bet. Aung Zaw Mu cu Bago ramṭhen Pei District Inmah peng sung Ṭatmah Chauh Ze Chauh kut hnuai ih khalai ah Sitze Battalion ah an kuat ih ralhmai tawng ih an kuatmi lakah Karenni ram ralhmai hmunkhat ah ralkaihmi lakah a tel a si. Ralkap ih an lak luh hnu thlaruknak ah tuvek dinhmun ih thleng a si thu thei a si. Falam peng ih mipi pasarih thihnak vanzam ih sizung kahnak cu miphun cimih tumnak a si, tiah Chinland Council acozah in an phuang. SAC lamṭang pawl an hro. Chinram Falam peng ih mipi pasarih rori thihnak thlentu vanzam ih kahnak cu war crime le miphun cimih tumnak a tling a si, tiah Chinland Council acozah cun an phuang. November ni 21, zing nazi 11 le minit 30 ah khan Chinram Falam peng Lumte khuai mipi sizung cu SAC vanzam in bom an thlak ih, sizung inn le a kiangkap inn pawl an kang. Hi bom thlaknak ah hin harhdamnak lam hnaṭuantu mi pahnih telin mipi pasarih thi in mi pali in hriam an ngah, tiah thei a si. Tuvekin SAC in sualmawh nei lo mipi le mipi tuamhlawmnak sizung tumhrim ih an bahmi hi ralkah sualmawh war crime an buar ih Chinland a cozah in nasa takin kan dem. SAC hin mipi inn le lo hi nitin rori an hringhro ringring ih miphun cimih dingin nunrawng le duhse zet ih an tuah hrimmi a si, tiah an thusuah cun an tarlang. Tuiṭum Lumte sizung an caannak le sualmawh nei lo mipi thihnak parah Chinland Council a cozah cun riahsia in an tuarpi ih SAC lamṭang pawlkom bulpak parah dimdoih loin hma an la ding, tiah an thusuah cun ralrinnak an pe. Falam khuapi lak Mission MJ tuah rero a si lai ah Falam peng Tilum khua SAC in tuvekin vanzam thawn bom an thlakmi a si. CB operation tuah rero lainak Falam khuapi sung cu a him hrih lo ruangah Falam khuapi sung zohman ra tlawng hrih lo dingin le ril thei hmang ih ra feh lut hrih lo dingah a him tikah cun thu an than sal ding thu Falam Regional Committee cun November ni 13 ni ihsin thu an rak suah. Cubangin mipi le ralhmai tawng mipi ralkap sahimnak hrang, do-awknak thu update le location pawl post le thehdarh lo dingah Chin Brotherhood le CNO khal in voi tampi dil ngennak an nei dah fawn. Zarh hnih sung a awh zomi CB Operation MJ cu November ni 9 ihsin tuihni November ni 28 tiang nasa ten fehpi rero a si. Pathian lamhruainak in mipi ralkap in hmai an nawr vivo thu le zamrang tei Falam khuapi lak theinak dingah thlacamnak thawi ṭangrual ih bawm aw cio dingah CNO Defence Secretary cun ngennak a nei. Min Aung Hlaing kaihnak warrant suah dingah ram 125 telnak ICC ih ngennak cu leitlun thuthang hot a tling. Leitlun pawlkompi in arrest warrant suah dingah an nor hai. SAC hotupa Min Aung Hlaing cu ram 125 telnak International Criminal Court, ICC, in kaihkhih theinak arrest warrant suah dingah ICC ih prosecutor Karim A.A. Khan KC in a ngennak cu leitlun thuthang hot a kim ih leitlun pawlkompi pawl in arrest warrant suah hlohlo dingah an ngen hai, tiah thei a si. Rakhine ram ih Rohingya thuhla thawi pehpar in sualmawh a nei ti a feng hnuah SAC hotupa Min Aung Hlaing cu arrest warrant suah dingah tihni ihsin ngennak an theh lutmi a si. Leitlun thuthang tum a simi CNN, Reuters, AP, AFP, BBC le leitlun media picang pawl in thuthang kawmah cuangter rori in an tarlang cio. Leitlun thuthang lar zet The New York Times khal in Senior General Min Aung Hlaing cu zoha a si timi thulu thawn thlirnak cahram an ti suak. Cuhleiah thuthang lar a simi The Guardian, Al Jazeera thuthang pawl khalah Min Aung Hlaing ih ralkap thuneihnak lak thu, Rohingya parih miphun cimih tumnak sualmawh a buar thu pawl kau le uar zetin an ngan hai. Rohingya miphun pawl a bur a bur ih thahnak, Myanmar ihsi Bangladesh ram ih Rohingya pawl dawisuahnak ti pawlah Min Aung Hlaing hi a mawhphurtu bik a si, tiah ICC cun an nemhnget zo ih SAC in Rohingya an hrem le an thahnak, an dawisuahnak evidence khal kimten an neih thu ICC thuṭhen zung cun an rel. Myanmar ram thu ih a hleice ih thuron petu Special Advisory Council for Myanmar, SAC-M khal in ICC thuṭhen zung in Min Aung Hlaing kaihnak warrant suah an timtuahmi cu hlawptlo zetin an cohlan thu ICC thuṭhen zung ih thuṭhentu pawl in warrant suah hlohlo dingah ngennak an nei. Min Aung Hlaing le SAC luban pawl in miphun cimih tumnak, milai parih sual buarnak le ral sual buarnak, war crime, an tuahmi pawl lailang thluh ih dan vek rori lairelsak ding hi a poimawh zet. Myanmar ralbawi tum pawl ih an sual buarmi zoh liam cuahco ni hi a tawp zik thlang. SAC Myanmar in ICC thuṭhentu pawl Min Aung Hlaing le ralbawi tum pawl kaihternak warrant an theh lutmi cu tawtlai lo ih zuthumnak nei cih dingah an ngen thu an suah. Cuvek thotho in Burma Campaign for UK, Human Rights Watch le leitlun huap pawlkompi pawl khalin ICC thuṭhen zung ih thusuahmi cu an pompi hai ih ICC sungtel ram 125 khalin ICC hmalaknak hi dinpi dingah an nor tiah thei a si. Thuthang belcawng tete kan run samkhawm duak ding. Naga dothlengtu pawlkom in innkhat mi pakhat training kai dingin an ko. Tlangparmi hriamkai pawlkom pawl thawi lungrual ih SAC thuneihnak dotu Naga miphun cun 2024 kum cem zawng ihsin thungaithlak ih dothlengnak fehpi an tum ve thlang ih Naga ukram sungih Naga miphun mino pawl innsang pakhat ah mi pakhat vivo military training kai dingah Naga dothlengtu pawlkom cun an ko tiah thei a si. Mungyua peng ah darsen phur SAC mawtaw bom puah an tuar. Sagaing ramṭhen Mungyua peng sungih darsen phur SAC mawtaw cu bom an rak puah ih an mawtaw a siat tiah Brave Heart Army, BHA, cun an rel ih video file khal an thehdarh. Hi thil cangmi hi November ni 26 ni thil thleng a si ih a hmat Tongze Tong Chimian ṭatmah General Headquarters ihsin darsen ra phur mawtaw pahra le ralphaw thawi tuammi mawtaw panga an ra tlar thluang thlo ih a pariatnak ihsin bom panga in an rak puah tiah thei a si. Hi an puah ve ten khatlam khatlam in hriamhreite thawn an kap aw nasa. Curuangah a kiang ih inn pakhat cu SAC pawl in nger ṭeu ur in an ur ta. Hi ṭum a rak kaptu mipi ralkap pawl hi Brave Heart Army, BHA, le Chindwin Fighter Group kom awmi an si. SAC lam hin kan ram ṭhat lo remcang ah la in kan kiangkap ram pawl ih rak hlawk tum pawl hnenah ram sung ih khursung suak thil mankhung pawl cu black market ih zamrang tei heih hawi hlohlo, pong hlohlo a tummi cu ramhrin miphun hriamkai pawl in anmai control area sungah cun an kham thluh thei nain tuvek Sagaing ramṭhen sungah cun SAC ralkap pawl hin bulpak sum tuah le rak hlawk tumtu rampi pawl thawi ṭangkawp in tuvekin kan ram khursung suak pawl an sawk sau rero a si. Kaliwa Mawlaih zin a him lo tiah mipi ralkap in ralrinnak an pe. Chin ram ih kan hmuan thlangte a simi Kaliwa Mawlaih zin cu SAC lam in operation an tuahnak ih an hman ruangah ziangtik lai khalah kah awknak a suak thei ringring a si tiin mipi pawl kezin in siseh, tidai zin longto in siseh, feh lo hram dingah Kali District Pakapha in ralrinnak an pe. Kali Dah Kasa hmunpi ihsin November ni 26 ni ah khan SAC ralhrang pawl cu operation in an poksuak ih thir ralphaw thawi tuammi mawtaw pali a khat rori in ralkap an to ṭiamṭiam ih tlunah drone, ralthuam thingkuang ti pawl an phur nasa tiah an rel. Thusuah dang a um hlan sung cu hi hmunah mipi pawl veivak hrih lo dingah Kali District Pakapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Aizawl Dinthar vengah pa in fapa a kap that. Thuthang thar tuk cu a si lo nain Chin ṭong ih thanmi a um lem lo ruangah kan run than ding. Kan dung November ni 23 zan, zan nazi pariat le khuai hrawngah khan Aizawl Dinthar veng ih Pu Ralthuam Liana kum 48 mi cun a fapa Pu David R Lalduhawma kum 28 mi cu meithal in a kap that tiah thei a si. Pu Ralthuam Liana hi zu a ri ih a nupi vuak vel a tum. Cuti ih a samcai cu a fapa in a va kham. Cuti an kham awknak ah a fapa riangri cu a kap that tiah thei a si. A kahnak meithal hi ulhbun meithal a si ih rekrualmu thun in a kap a si. A fapa cu a hmun ah tluci ih sizung lamah an tlanpit nain sizung an thlen zawngah a nunnak a cem tiah thei a si. Pu David R Lalduhawma hi nupi fanau nei a si ih fapa pahnih a nei. Kawhhran le khuatlang ih pumpe awmi a si ih Dinthar Vengthlang Branch KTP Group Committee member ṭuan rero lai a si. Nikhua thuthang kan run peh hrih ding. Kan dung ih kan than zo vek khan November ni 28 ni 29 hin Mizoram thlanglam le Chin ram ah ruahmal lai a tla thei men. November thla ne nongah hin Myanmar ram le kiangkap tlun ih khuadur le ruah in a run kentel dingmi zilfik ruangah Chin ramkulh le a veng hnenhmun ram pawl ah khuasik a luar ding. Sui man le sum thleng rate in kan run peh hrih ding. Leitlun sui rate ounce khat ah US dollar 2,636 a tla hret hro a si. Sum thleng rate US dollar Myanmar kyat in 4,380, 4,480, Euro 4,605, 4,725, Singapore dollar 3,300, 3,370, Thai baht 126 pia 58, 129 pia 87, Japan yen fang 28 le pia 73, fang 29 le pia 48, Malaysia ringgit 983, 1,010, India rupees 51 le pia 90, 53 le pia 25. Tuicana cun Chin Liberation Front program in Chin Brotherhood ih spokesperson a simi Salai Yawmang thuan suhnak le a lehnak pawl kan rak ngai ding. Hi an thusuhnak a leh lai ah hin Salai Yawmang hi nau le ralkap kaihruai in ralhmai tawng in a um rero ih trench khur ihsi a run lehmi pawl an si. Chin Liberation Front program ih host Lia Nian Niang in a thusuh hmaisa bik cu Chin ram ah SAC thuneihnak kan duh loin kan do tlang ih asinain CB le CC lungrualnak a um thei ngaingai hrih lo, ziang ngai a sam nawn lo. A hleice in a peng zong ih kan zoh si le za ah 80 cu CB a si aw ih za ah 20 hrawng CC a si ih kan lungrual tlan thei hrih lonak ih awk kaitu a duandar fate takte hi ziang bik a si timi thu a suhnak a sonmi a si. ဟို ချင်းတစ်ပြည်လုံး လွတ်မြောက်ဖို့ပေါ့နော်။ ချင်းတစ်ပြည်လုံး ဒီမြန်မာနိုင်ငံလုံးနဲ့လည်း နှိုင်းယှဉ်လို့ရပါတယ်။ စည်းလုံးညီညွတ်ကြမယ်ဆိုရင်တော့ အမြန်ဆုံး လွတ်မြောက်မှာပဲ။ Chin rampi a zalen theihnak dingah Chin ram lawng hman si lo Myanmar rampi khal telin kan lungrual lawngah a zalen thei ding. Dothlengnak hruaitu pawl siseh kan mipi zate parah a ṭhum aw a si cuih thil cu. Sim duhmi cu kan phu tawk bak lo, kan ngah zik lo. Democracy federal kan ngah ti ruangah hin sialkring cin sar le vanram thleng ta vek ih ruah ding cu a si lawmam lo. Democracy thawn a phumi nung le cang lungput kan nei maw ti kha a thupi hmaisa sawn. Pakhat le pakhat zawnruah lainatawknak kan nei maw? Milai covo kan sunsak aw maw? Democracy nunphung le a dan le dun pawl kan thei maw timi hi a thupi zet. A covo lawnglawng ngah tum khal si loin a ṭuanvo khal kan theih ve ṭul. Cumi dingih thinlung vangkauhnak khal kha a phut tel a si. Cun lungrualnak lamah khan lungrual kei uh, ziah saw nan lungrual thei lo, lungrual thlang hmen uh ti hi aw a rel cun a ol zet nain thil hi thungai thlak ih caldom ih khuaruah a ṭul, analyse tuah thei a ṭul. Tikah mipi cu sim aw hlah, tui a lungrual lo tu ti hruaitu pawl khal in lungrual duh lo zo saw kan um ding. Duh e, lungrual duh lo kan um lo lawlaw. A thupi bik sawn cu ziang ruangah kan lungrual thei lo, ziang point pawl hin maw in dawnkhamtu timi hi cikfelin kan hailang suah ngam a ṭul a si. Lungrual hmen uh, ziah saw nan lungrual lo ti rel thluh le duh tawk mai cun ziangtik hmanah a lungrualmi a kekar tlangmi Chin ram hi kan thleng dah lo ding. Mipi hrimhrim khal hin nor ṭul le kar ṭul cu kan kar ngam a ṭul a si. Zo a dik, ka ṭanmi a dik dik lo ti hnakin ziang thu saw dik ih ziang hi saw dik lo timi hi zo ti hnakin ziang ti hi kan zoh hlan lo ahcun a felfai thei dah lo ding. CC lam khal, CB lam khal pheh lo ten ṭhum tawnawk ṭul cu kan nei veve ko ding. CB kan din thok ihsin cak tuk ih tlan huhau hnakin nuam nai tete ih dik cet cote kekar hi kan tum ih tuah khal hin khuitawk level kan thleng zo ti hi kan zo ringring, kan thei aw ko. Tuihnu thla nga thla ruk ah ziangvek level kan thleng ding ti khal kan rak thlir cia ko. Tahṭhimnak ah online parah ziangvekin kan ṭong ih ziangvekin ca kan ngan le Chin mipi duh kan hlawh ding. Ziangvekin kan ṭong ih ziangvekin ca kan ngan le ramleng ih dothlengtu rampi huap level ih ta pawl in an duh ding, ziangvek ṭongfang an beisei. Leitlun level ah tah ziangvek a si ti hi kan thei lo si lo, mi duh hlawh ding ih ṭong ding le tlang au ding cu kan thiam tuk ko. Sinain dothlengnak hi mipi pawl duhhlawhnak ṭongfang, lomhlawhnak ṭongfang tlang au vial in maw kan diriam ke? Dothlengnak ngaingai cu maw a hmel a sia hau kaw, zoh a sia. Kut ke tla bul, thisen a luang, nunnak a liam ih a hmel a se ngaingai lo ziang. A nuammi hi cu 5% hrawng a si, a dang 95 hrawng cu timtuahnak, nin um, tawh awk, thukam el awk, buainak teneuh ti vek hi an rak si. Cumi lakah tu tiang hi theitawp cun ke kan kar cu si ih, pumkhat si kan duh maw, Chinram zalenter kan duh maw, hna kan ṭuan a ṭul, laktlak kan si a ṭul. Kaa lawng ih mi ngai ih thlum ding le ngainuam ding lawng rel, mai lam, anih lam, kanih lam ti lobby thuthehdarh zuamawknak hi cun ziangtik hmanah kan Chinram a zalen in kan pumkhat dah lo ding. Cuvek ṭhiamṭhiam in rampi khal. Asinain a rampi pumpi ih a zalen thei hrih lo a si hmanah kannih cun CB control area sung tal cu a rang thei bik ih zalen dingin kan tuah ding. Zo in an duh, duh lo tiah kan buai lo, rak zo uhla kan CB ram sung cu zalen dingin kan tuah tengteng ding. In bawm uh an ti le cu kan bawm kei. An ti lem lo le cu bawm ding tampi kiangkap ah Mahamate Alliance tampi kan nei, hnaṭuan ding tampi kan nei. Kannih cu hmaiah kan rak feh ding. A hriamnem zong khal in a ngah, a khauh zong khal in a ngah. Zianglam lo khal le kannih cu hnaṭuan ding hrimhrim kan si, hmainor ding kan si. A hmaisa bik ih ka rel zo vek khan kan mipi hrimhrim khal hin zo saw dik ti hi kan ret thlang kei uh, thinlung in kan hlon thlang ahcu ziang thil saw dik, a dikmi cu ziang saw ti hi kan zoh tlang kei uh. Online par ti vek ih rel siat tawk, duh tawk ih thang siat, a se thei pit tawp, ui ek lupui in suah, kan hna a thak lo lawlaw. Taktak cun nunnak thap in kutbul kebul le thisen suak in nunnak rori thap ih raldotu kan si. Online par ti vek le rel siatnak ti vek cu kan hna berek khal a thak lo lawlaw. Cun ramkhel lam ih hmuhnak le theihnak level a niammi mipi hrekkhat ih in hmuh thiam hrih lo a si hmanah a kan tuar thei ko, a ngah tuk. Kan hmun kan ram zalennak ding ih kan pekmi kan thapmi hi a san vekin kanmah khal hi man nei, man mual sang tak ih kan um thiam a ṭul a si. Kanmah lala tla hi cuih zalennak thawi phu aw lo kan si cun kan ngah ciami zalennak hman kanmah lala in kan siatter ding a si. Leitlun ah a zalen zo nain kutzung khihtu zohman nei lo ih zalen luar kai ih a siat salmi, a op reprep salmi tampi an um. Curuangah mit rauruari ih feh ding kan si lo. Fiangfel takin thil a dik dik lomi khal kan thliar thiam a ṭul. Tuih kan sual reromi zalennak hi a khung tuk ih cumi a khungmi thawi mil ih kanmah khal kan man kan rak ṭhan awk thiam a ṭul. Host in hitin thu a sut bet sal ih, tuah hin hlawhtlinnak ziangmawzat cu kan co rero thok zo ih kan vun co ngah sisehla, a zalen ngah tikah Chin Brotherhood ih kan ralkap pawl hi kan Chin Federal ralkap, kan Chin ram ralkap ngaingai ah a cang thei pei maw timi ah a sut sal. Hmaisa khan ka rel zo. A thupi bik cu hruaitu pawl hi mah a lala hi mah rori si thokin kan thleng awk ngam a ṭul, kan rem awk ngam a ṭul a si. Ramkhel thu a level a thleng aw, dothlengnak level a thleng awk tikah kanmah khal kha kan rak thleng awk ve thei a ṭul. Lailan ten rel mei sehla hman tlakmi hruaitu kan si a ṭul a si. Culawngah zohṭhim a tlakmi, rin a tlakmi ralkap kan din thei ding a si. Cucu tuih dothlengnak kan tuah rero lai khalah, dothlengnak ṭheh hnulam khalah a hmun le a tikcu a level mil ih kan rem awk, kan thleng awk ngam kha a ṭul a si. Kan Chin mipi hin dingfel zet, dik zet ih kan telpi tawk a ṭul ih hruaitu pawl cun hna ṭuan seh. Chin rampi dinsuah ding lamzin le a hman tlakmi Chin Army kan dinsuah ding ahcun thungai thlak ih hna kan ṭuan ngaingai a ṭul a si. A liam cia ih kan feh dan vek cun a ngah lo ding. Ṭongkam men a ngainuammi, a mawi hmangmi ṭongfang men hin dothlengnak hi a tuah theih lo a si. Mipi hrimhrim khal in tahṭhimnak ah, hrilawknak ah kan kut hngete kan va dum ngah cun ka ṭheh zo, kum 5 hrang ka hna ka ṭheh ti ding a si lo. A dik lonak, thilfel lonak a um si cun kan rel ding, kan rem aw ding. Ngui men le zohliam awk men a ngah lo, dung ihsin tul awk ding. Dik zet lungput hmaan thawn kan tul aw ding. Zalennak kan ti rualrual in mai ke par ih mahte to del awknak a ṭul ruangah neta cun mahte in ke kan karh thlang ding a si. Cutikah cun a har ding ti vek men kan ṭih ahcun khui tlang kan tlai ngah lo ding. Kan cak ding hi thupi ih, cun kan mahamei pawl, kan alliance, kan rualpi pawl, ṭuanpi pawl ah hin zoh sehla, mi diktak, alliance diktak an si cun kan tum ding hi an ṭih dah lo ding. Ralthuam lam in siseh, theihnak lam in siseh, thazaang lam in siseh, ziangkim in kan tum ding in duhsak ding, kan tum ding in ṭihtu cu rual diktak an si dah lo. Sete a tual kual in a lang ti bangin pakhat le pakhat huphurh awk lo ding, kan cak sinsin ding, kan somdaw lo ding. Curuangah tuih kan umdan hin hmailam ih kan Chinram a zalen tikih kan hmakhua ding le kan umdan ding hi a pho lang cia a si. Kan duh khale, duh lo khale, tivek dothlengnak ahcun ralthuam le ralkap neicak lawng hi zah kan kai in biak kan hlawh ding ih curuangah kan cak tengteng khal a ṭul. Cuihsin neta ah kan mipi pawl cu mi in upattlak, biaktlak, mi ngai sangai level in an zoh ding ih fimnak, sumtuahnak, harhdamnak, ṭhansonak a phunphun a run hring suak ding a si. Cumi dingah tu hrih ahcun ralthuam le ralkap ih kan cak phot lo cun zohman in ziangah in siar lo ding. Tu fang ahcun a hama kha zetmi tuih kan feh fualfo laimi hi kan vision a simi a rah suak pawl an rung thar tikah cun kan sun mang ih kan zate ih kan beiseimi kan hmakhua eng zetin in rak hmuak ding ti hi, ka cuti zetin ka rel thei tawk sisehla ka lungawi. A neta bik ih host pakhat ih a run suhmi cu, thla tampi sung na cabu pawl tla na siar ngah lo in na ngai zet an lo ti, tu bai tiah va tlung in na cabu pawl tla na duhmi na la ti vek an lo ti, ti a suh tikah a tawinak in a ṭong vekin ka run let nawn lo ding ih, aw, ka va thleng ko. Sinain ka zoh rero ih, kan inn pawl tla hi ka theithiam nawn lo tum. Sinain ka cabu ka ngainat hleice ka urh sunmi pawl lak ka tum nain, a thaitip rei lo te ah hi kan inn hlum ah hin kan ra tlung ding sisi, ka tlung ding curuangah ka la lo ding ka ti, ka tan ngat a si, tiah a phi a si. Kha zat kha.